Hello chende isibu Konyak chanyu. Ane Kerala me ngobu Konyak bumenok ane Konyak society bui palan. Konyak chalalan dwelling ngobu lan. Takhai tene ngowande isikma mope chobel. Tielai ngowande isikma liema ngowande. Numan sausibu. Numan jude mongsangbu. Numan kem hayongbu hatau. Konyak jingna numan hake dwelling paibu. Voice message sonbu hatau chayang yonga sapsinang ana yonga minyong phanang. Vice President je nau mu i kaya voice message sonbu hatau tumano chai ha Konyak chanyu yo kata atam yo. Kata atam tam chai ngonang bai ana man chai bulano ngonang ngone okse te yang ta video hake lingbu ngonang je nau mu i Vice President ba ngabu ngau tumana chai ha. Itya yate enaka hoi ase, aman Konyak nijor nijor la busti group khan thakibo, tate parise kole tahan ke itu voice note tu hunai di. Konyak tu itya moi bhabna hisab te Mon district te Konyak youth khan tu khali hoise niki, Mon district te nathakibo koina bhabna ase, hope ase. Kile kole itya pra loi kena April moina tak railway station te ticket nai, khatam hoise. Vivek Express, Dimapur to Kanyakumari la express. To itu karone hodai sal hodai bar moi bar bar koi kena ahi ase, itu awareness kotha to. Apni laga Aadhaar card, apni laga driving license, apni laga voter card, itu khan details na thakise kole tu Kerala te ahai na de. 18 years below laga manu khan tu ekebar pothai na pothai Kerala te. 18 years below tu yate kam kuribole bi allowed nai. Aru etu society moikhan para bi responsibility lobo naparibo. Iman tak kotha koi kena aha opor te. Yate ekebar 18 years la kam te allowed nai. First point etu ase. Second point te, apni laga bacha Kerala te jai ase. Etu apni laga bacha Kerala te jai kena thaka bacha ke bhal para samjhai kena pothabo. Tate society ase, society bisaribi. Tate itu ase, leaders kun ase, itu khan apni khan bhal para bisari kena, society bisari kena registrate kuri kena, apna khan itu tai khan logote dukh ki ase, bhal ki ase, itu share kurina ena society bisari kena thakibi de. Eneka samjhai lebi bhal para. Aru registrate la kotha kowa time te society leaders khan para use kuribole khabole karne koi ase niki, itu nohoi. Ekdum advance city ekta ase yate. Ki 1000 la saman lobole dukan te jaise koile 2000 phelai kena jai ama. Itu nishina kunuba bimar hoise, hospital te admit hoise, nohole kunuba ekdum serious matter jokhom paise, morise koi kena eneka la hoise koile tu Konyak youth khan para registrate kura membership dia laga poisa itu para he ama khan sob cover up kuri use kuri na boi ase. Itya tak Konyak society ama khan leaders khan laga pocket para bi olai olai kena help kuri kena ahi ase. Bishi problem ase yate. Yate problem ki ase ki language issue ase. Language issue te ki ase ki malik para malik hoi kobo, kam kura manu para kam kura manu tai right ase kobo. To kun jitibo tate? Galti hobi ya nohobi, Kerala manu hoa para tai laga jaga hoa para tai he jiti thake. Eneka aman bishi dukh problem bi face kurina ase. Aru yate ki hoi ase koile tu Konyak chokra khan iman photta ahi na ase. Bhal kam kuri kena society nam uncha dangor kura nohoi kena beya kam kuri kena badmash bazi kuri kena noha noha kam kuri kena ekdum society la nam beya kuri kena enaka ahi ase. Aji tak. Etu para moi laga choka te moi laga ghor te lobole karne moi laga choka te use kuribole karne koa kotha nohoi. Moi laga time te society ke Konyak entire Konyak laga nam, ai Konyak manu ase koise koi kena enaka nam dia loi anibo mon nai. Etu karne moi bar bar koi ase, society ase, Konyak Society Fellowship Kerala, etu logote registrate kuribole confuse ase koile ama khan laga president Jingkap Konyak from Longsa tai thakibo, general secretary ama khan laga Dengam Konyak, Longkai village. Moi vice president moi ase. Enaka apan moi bishi ase executive khan, hoilebi sob ekta ekta nam kobo napare. Apna khan registrate kuribole confuse nokuribole karne etu ke phone kuribo pare koa la kotha etu janai di ase. Dusra kotha, apni registrate kura nai, society ke bichara nai, society logote involve nai kori tu, apni laga responsibility ama khan lua hai na. Apni kineka apni khushi thakise, apni kineka ahi kena bui ase, etu ama khan najane. Dukh time te society bicharise koile bi, ama khan bi dukhi ase, jawab dibo ase. To etu karone morom pra baba ama khan, apni bacha kote jai ase, ki kuri ase, kot jaga te jai ase, bhal pra samjhabi, apni laga ghor pra tin kadam na utha ke de, society te involve thakibi, society bichari na thakibi de, koina bhal pra samjhai kena patha, bacha khan tu enaka pathabi. Aru yate without marriage certificate, yate couples allowed nai Kerala te. Marriage certificate lage, aman couple thakibole. Aman North East Nagaland te hoise koile tu, ai, moi take bhal paise, tai moke bhal paise, loise hoise. Eneka kobo thaga. Kintu yate ekdam Indian law choli jai, kanun hisab te jai. To karone marriage certificate na thaka tak tu apni jun shadi kurise koina kobo na pare. Apni jun laga bacha tate witness karone thakise koile tu takhan jene tene manibo pare. Etu ba couples buhibole bi allowed nai yate. Samjhai lobi bhal pra, badmash nokoribi, dawai pani nakhabi, modu pani nakhabi koina. Yate highway te cigarette tak smoke kuribole napara la jaga ase. Iman neat and clean jaga ase. Tate aman Konyak youth khan ahi kena bisi letra kuri ase koina, bisi sorom khai ase. Etu karone koi di ase, morom pra aru repeat, repeat koi ase. Society registrate nokura khan aman responsibility nalobo. Society logote responsibility, registrate kuri kena society logote mili kena thaki lobi de koi kena, nijo nijo bosti khan, bacha khan ke bi eneka janai lobi de koina moi etu kotha bi janai di ase. Koa major te mistake thakise koile, napuncha thakise koile, maaf kuri dibi. Lobole etu kotha tu ki ase koi kena, aman loi kena sob age jabo koina moi etu bi janai di ase. Thank you. Hatawa ngau mai. Ana tuman kan ting lak ting na ngau bu ngau ngonong. Khong kim bu chai nang paisa mong hom nang. Phu sui.